อ่ะ สวัสดีครับแม่พรครับ สวัสดีค่ะ หมอรวยช่วยได้พารวยจ้า ครับ มาตามเลข พารวยจ้า ตามเลขไทยเจ้าที่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนาะ ค่ะ วานคุณยายลงให้แล้ว ค่ะ ครับ เลขไทย คุณยายเพิ่นมาบอกนำบ่ คุณยายบอกนำบ่ คุณยายว่ามั่นใจตัวเก่าว่าซั่นว่า อันเอาลาวไปเลยว่าซั่น เออ เออ จ้ะ เอา เดี๋ยวลงมานำกันไปโลด เดี๋ยวเพิ่นสิลืม ของ จ้ะ ของเจ้าที่เนาะ มาตามเจ้าที่ จ้ะ โค้งสุดท้าย ค่ะ กับคุณยายไปเลย เอานะครับ ดีกว่า เอา เจ้าที่เพิ่นให้ตัวเก่าว่าไหน ตัวเก่าเพิ่นให้ตัวใด ตัวเก่าเพิ่นให้มาอัน ใส่มือ ครับ ตัวเก่าของเพิ่น 483 เนาะ 483 ครับ โอ้ 438 ซั่นดอก นั่นนี่ละ จ้ะ ตัวเก่าเพิ่น ตัวเก่าเพิ่น เพิ่นให้ 438 เออ แล้วก็ตัวใหม่มื้อคืนนี่ไปเบิ่งมาอีกก็ได้ 369 แหมจ้ะ 3 69 จ้ะ ใหม่เนาะ จ้ะ อันนี้ใหม่ เออ มักนำอยู่ ได้ 369 โอ้ กูเห็นคัก กูไปตั้งแต่บ่ทันได้ 6 โมง ไปถ่าอยู่ข้างหน้าเลย ว่าซี่แหม ว่าก็นั่งคิดอยู่ผู้เดียว กูสิซื้อตัวนี้บ่ ซั่นน่ะ ตัว 69 นี่บ่ แต่ว่าอัน หมอรวยจำได้บ่ว่าอันฝันได้อันมาเก็บกุ้งอยู่เฮือนยายแหม เออ เออ มันก็บ้านเลขที่เต็มๆเลยแหม ข่อยฝันสิ แม่พร เดี๋ยวข่อยแบ่งฝันข่อยไปนำเลยเนาะ ข่อยฝันเห็น จ้ะ องค์จุฬาภรณ์แหม องค์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์แหม อายุเพิ่น 69 แหม 69 แหม หมอรวย เออ ข่อยก็ว่าข่อยสิ บ่เข้าของเจ้าที่ซะติ ข่อยก็คิดว่า เอ๊ะ เพิ่นสิ 69 70 ก็ว่า แต่ว่าเพิ่นเต็มเลย เต็มกรกฎาคม เพิ่นเป็น 69 เต็มเลย ข่อยก็นั่งคิดเลขตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่ ข่อยก็คิดอยู่นะ จ้ะ เอา ก็ลองเบิ่งเนาะ ตรงกันเนาะ จ้ะ เพิ่นก็ว่าเนาะ ไปแต่บ่ทันได้ 6 โมงพุ้นเด้นี่ ว่าซั่น ไปนั่งอยู่ข้างหน้าเลย เขาทุบหัวกูก็อดเอาว่าซั่นว่า เพิ่นเอาเลยเด้ ซั่นกูอยากได้กินเหล้าสี เดี๋ยวตรวจแล้ว เนาะ ว่าแต่ละตูนเดียวซั่นดอก ก็ว่า จ้ะ เอาละ ตัวเก่าคือ 483 483 แต่ได้มาใหม่เลยเนี่ย คือมื้อไปออกมื้อเช้านี่เนาะ 369 จ้ะ เพิ่นว่าไปนั่งอยู่ไสก็ ไปนั่งอยู่ข้างหน้าเลย แล้วเขาทุบเด้ ว่าซั่น เจ้าพระภูมิเขาว่าซั่นว่า ทุบกูจนว่า โอ้ย บวมหมดแล้วกู ว่าซั่นว่า ก็มาโทษกับแม่พรฝันว่าอัน จ้ะ ก็มาโทษกับแม่พร แม่พรฝันว่าอันได้ไปส่อนกุ้งเนาะ ได้บักหลาย เอาไปไว้อยู่เฮือนยายเนาะ ไปเลี้ยงอยู่เฮือนยายเนาะ บ่ทันได้ออก แล้วไปเก็บอยู่เฮือนยาย ส่อนมา บัดนี้ สองรอบ ก็ไปเก็บเฮือนยายหมดทั้งสองรอบ บัดนี้ 69 จ้ะ 69 บ้านเลขที่ทับ 2 มาโทษกับหมอรวยฝันอีก หมอรวยก็มาฝัน แม่น องค์จุฬาภรณ์อีกก็อายุ 69 แม่น จ้ะ บาด สิบ่เข้ากันคักปานหยังติหมอรวย ก็ลองเบิ่ง อันนี้ฝันวันเด้เนี่ย อันนี้ฝันวัน จ้ะ ฝันวันก่อน จ้ะ จ้ะ ข้อยก็ฝันมื้อก่อนนี่ล่ะ ก็เลยว่า เอ้า ข้อยก็นั่งคิดอยู่ผู้เดียวเด้ สิซื้อ 69 บ่ ว่า ว่ามันสิบ่เข้ากันอยู่ติเนาะ เออ เอา ก็ลองเด้อพี่น้อง หากเกิดมักเนาะ สำหรับเจ้า จ้ะ ที่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ บัดคุณยายนี่ตัวใดคุณยาย คุณยายก็ให้มา 4 คันแม่นจำบ่ผิดเนาะ 470 อีหยังนี่ล่ะ จักอย่างน่ะ 47 โอ้ย 4705 คุณยายน่ะ โอ้ 4705 เนาะ จ้า ของเพิ่นน่ะมันสี่ตัวอยู่แล้วล่ะ เห็นคุณยายน่ะ เออ แต่ว่า แต่ว่ามาสังเกตเบิ่งของเจ้าที่กับของคุณยายเพิ่น แม่นเพิ่นไปเบิ่งมาใหม่กะบ่แตกต่างกันแหม หมอรวยก็สิว่าจั่งซั้นแหม นี่ของคุณยายเนาะ 4705 เนาะ จ้า ศูนย์ศูนย์ ยายว่าเน้นตัวไหนเนาะ เน้น 70 เน้น 74 กับอัน 05 74 กับ 05 เนาะ จ้า ถ้ามีเบิ้ลก็สิเบิ้ล 77 เพิ่นล่ะ เพิ่นน่ะ มักเบิ้ลแม่ใหญ่นี่ 77 เอามาเป็นไทยโค้งสุดท้ายเนาะ สองคนนี่เนาะ เป็นคุณยายให้ จ้ะ เจ้าที่ จ้ะ อ่ะ ของลูกสาวจะลงไป ตาลงแล้ว จ้ะ เออ ว่านี่แหละนะ เดี๋ยวใส่กันเลยทีเดียว จ้ะ เพราะว่า จ้ะ มันสิบ่ทัน FC เนาะ ก็คือของ เอานะครับ เจ้าที่มีเก่ามีใหม่นะครับ จ้ะ เจ้าที่มีใหม่เก่าๆเนาะ เก่าก็คือ 438 369 จ้ะ จ้ะ คุณยายนี่ได้ 4705 เนาะ เพิ่นก็ จ้ะ เน้น 05 กับ 47 เนาะ จ้ะ ว่าน้องแอนเด้อ ของน้องแอนบ่แม่น เอ้ย ของ 38 คันข้อยจำบ่ผิดเด้อ คือ 368 บ่ 368 คันข้อยจำบ่ผิดเด้อ เพราะว่าประมาณมันหลาย คล้ายๆกับเจ้าที่นี่แหละ คล้ายๆกับเจ้าที่นี่แหละ จ้ะ จ้ะ 3 6 เดี๋ยวลงไปแล้วล่ะ จ้ะ ลงไปแล้วก็เลยว่าอีกทวนหนึ่งสิ ให้ FC ถามหา เดี๋ยวทวนให้ฟัง 63 8 นี่ล่ะ ข้อยจำได้นี่ล่ะ เออ 638 เนาะ จ้ะ อ่ะ ขอให้เข้าเด้อนะครับ สำหรับเจ้าที่ครับ เออ โอ้ย ปังๆเด้อ ขอบคุณยายเนาะ โค้งสุดท้ายเนาะ คือว่า บอกให้เจ้าที่มื้อนี้เนี่ยไปใหม่ล่าสุดเนี่ย ไปนั่งข้างหน้าเลย ถืกเขาทุบประสาทก็อดเอา โอ้ย หัวโนหัวเน่หมด เพิ่นว่า โอ้ โอ้ กูเจ็บคัก กูเจ็บคิงหลายมื้ออยู่ดอก คันบ่เข้า เออ คือสิเสียใจคักอยู่ดอกมื้อนี้ เออ เพิ่นบอกเลยว่า 369 เนาะ จ้ะ เอา เพิ่นได้ขอ มา 369 เต็มๆเลย เพิ่นว่า เอา ขอความฝันแม่พรอีก อ่ะ ขอความฝันหมอรวยอีก ก็ลองเบิ่ง ซื้อไว้จักหน่อยก็ดี ลองดีเด้อพี่น้องเนาะ จ้ะ ถ้าอยากลองก็ซื้อมันก็ได้ เพราะว่ามันก็แล้วไปเนาะ แต่ว่าก็ถือว่า จ้ะ เลขงามอยู่ หมอรวยซื้อลองอยู่ดอก เพราะว่าก็ฝันได้คือกันแหม เออ ก็ฝันเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน มันก็บ่ฝันง่ายๆเนาะ จ้ะ สิมีโชคมีลาภพู้นแหละ หมอรวย คันฝันจั่ง ซั่น เออ แต่ฝันนี่ เพิ่นนี่แหละ อาจจะมีโชคอยู่เด้อ ฝันเห็น เพิ่นมีโชคแล้วเจ้า สาธุ หมอรวยเข้าแน่เด้อ เออว่ะ อ่ะ มีความก็ฝันเด้อ เก็บกุ้งหลาย จ้ะ สองเทื่อไปไว้เฮือนยายเนาะ ของบ้านที่ 69 เนาะ เอา เข้ากันปานนี้ เออ เข้ากันสามคนเลย เข้ากันสามคนเลย เออ สาธุ ปังๆเด้อ แต่ ว่าสิเว้าอยู่ว่ามันเลขหลายโพด ลงบ่ทัน ก็เลยบ่เว้า จ้ะ เออ เอา ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ แต่ว่าให้ จ้ะ ให้เอารหัสเพิ่นนี่เด้อ รหัสเพิ่น 906 นะครับ ตรงกับหมอรวยพอดีเด้ หมอรวยฝันแรกนี่ 09 เด้ ฝันได้ ฝันแรกแต่ต้นงวด 09 หมอรวย มื้อคืนนี่ มื้อคืนลาวก็เอาหวยลาวมาพร้อมเด้ เออ จ้ะ เอาหวย เดี๋ยว ลาว มาต่อ ต่อ ลาวคือได้ เดี๋ยว เดี๋ยว อัน เอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอโชคหมานนำ จ้ะ เจ้าที่ยายเลขไทยเด้อนะครับ